Ed eccoci a Cervo, sulla Riviera Ligure di Ponente, provincia di Imperia. Ora andiamo a fare un giro nel paese.